Pentateuch, Thuthlung Hlui, do, nono, khupo kchang a sa ye khnari na se betha khnari di do. Lungha ka rao betha khnari di abikta. Sto ji le da aro no oto ni rao. Ai khe, Lungha ka wo ang le 1966 January ni 10 wo se ang achaimo le ro lungha ka tu wo. Ka pian kum hi 1966 January ni 10. A ni. Chuan dunga sing khe, lungha ka tu wo tong wo, lungha ka tu ni khe Saibo jila thang woi, tuibu chang labi ya pai ye. Aro ni khe aro re bere ye raya para, Duma para wo tong wo, aro ni khe Borma wo ha woi. Borma khe ro Mungbu ni, Mungbu chua jol, aro para tong wo. Ma sadia nouh sao khimo ma. E, abo jila wo. Abo si ya nai do. E, abo dei khe ye si ya nai, aro ni se phai ye, bo lungha ka, bo lungha ka zaga wo ochia chung, ok phai ni hing si ya nai. Chung vak vaimo le jemma tang vak vaimo thui ya, abo silai di betha khe ya. Bo ma se, Genesis mo pho, Genesis no tma hing ya khe Pentateuch, Pentateuch hingmo ma le, kau kroma se, khupo kchang. Lungha ka ni Pentateuch. Abo khupo ma tei khupo booklet banang ya. Chini achu bala kau samo. Akhe na le record kroi. VC number one. Hing le ro VC number one le achu kala to a parliament ri nai. Lalbunga siya nai. Thanglung. Chungkung ne puitling a tang a. MDC tling ma saberin. VC parliament ro ri na, hrang khuma hung su wo. Siya na nang ka. E arba khe ye, amri khe ye chung tong ha phai mai khe, Lian Boya song, forest E M ong to phuh rao wo. E abdei khe Pau Kasong. E abdei khe ong ye Lian Boya bai. Achu kala to u leh nau, brang ba nao ye, Ramthisen Nialai Luan, u leh nau zon. Chuan chung thlengin ka pa u, tin kei pawh ka nu leh ka pa tiin ka ko thin a ni. Hei, Tuithumnar VCP pawh ka ta tang a, ka in kung kai zel bang u leh nau kan ni a ni ta a. Arba khe ye betha khe sung siya nai. Lungha ka le, akhe na lungha ka bro ra no. Abo sa ya kho sni, lungha ka da toina, tawo. Banga khainai su, sung sa nai gabla banga khainai su. Huan nei zawng zawng ban phar ti u lungha ka ho. Engka, tute nge huan nei. Pakhat, pahnih, pathum, a dang. Dimpuipa chu siang nge ya. Pali chong no. Aw, tikhan, i zan hi le, i zan hi le tia huan ram, huan nghet nei kha pali chiah ni. Intodelh loh dan chu, keimahni hian intodelh kan tum lo. E arba khe ya, Tuithumnar VC pawh, Kawnpui VC pawh in tlawmngai in dil ang a. In huan ram siamna tur chu ang pe em ang chu. Huan nghet nei ru. Economic wa betha khe chung, economic betha khe sa ke na no. Ni, tawa chini, he kan MLA hi kei chu, hming merin vawi khat mah ka la ko ngai lo a. Tluangpuipa kan ti a, ano le sa tiin kan ko thin. Kan MLA te hi entawn tlak. Bobra no nai snu nek bama ta hoi. Mire thei. Bare ni chung khuru abo pho sei liang mo se. Driver ro tma ra ong ya, abdi ke load ho ya phai mo. Ta onai di chini MLA ni ba cha thai. MDC wo tang chung zon char char se. MLA wo ro chung zon maina ekta chala kya se. Ni, brung bom pang, do, lai, adoi omkhom mo, ngam chisang thang omkhom mo, bia constituency wa. Kin chungjang char char thene bo ake achuk se. E, abo khe ya, tuang pui mpha na jamma tang ya fak tlak wa. E, mudeng khak wale betha khe chung fak ya nung na wa. Ake brang unau rual, tang rual woi. Abo bazar disi pele thoi tha. Yamma tang mitai ma ong ya. Bo ta, mok te pho ta phai ni apho mitai ma se. Utho ma mitai ma se. Ake bini bahana. Bo Vengpui MDC kathang ya ni, bihih bini bahana farnu nai chung pakhat te chak. Jema ta tang brang building ani gala. Ema ta ya ro pui mo. Tai ma na ra le. Ur ya ni ra le. Lungrual na ni thai le. Jema ta ro pui ya. Abo sibin na lungha karo no ang kachanam chumala. Ti nuam tak le thuai takai nom chon. He ramah thil tha tin eyang. Pakhatna. Pahnihna. Ka rawngbawl loh ram leh hnam chu an la boral dawn sia. Kumzabi 17-na ching ya ti khochak ching ya chung. Yamai phai ya Tripura wa tham. Tripura le Kingland. Abdi uya tami. La Chakhon district area wo. Chini Dubarai, Purborai song no raja ong ye tong oi. Yambai chingjak raja. Amdi khe ya bo tiya ong ye tong pho chung pho Purborai raja tong oi ro. Abdi raja ong ye tongmo ma wo chung tma ma ong mi hing khe. Isor ni rong bol ya. Boni ka rawng bawl lo ram leh hnam chu an la boral dawn si a. Kingland Tripura bo tha. Ro chini raja ong tongmo Purborai raja. Yabo tiang tongmo chung kma tha chak phan dap ni pha. Abdui khe ni chung bahcha thai ong mi. Arbo khe ye Isor ni rong bolmo ni paji jati ong na kla bai ta la. Ye siya nai nang ka. Arbo ye tu rawng in bawl dawn, adi hing ya wo do, Joshua no. Kei leh ka chhungte erawh hi zawng Lalpa rawngchhaw ne kan bawl dawn ni. Adei hingmo mang khama chung tong na wo. Christian lem ong na ha la. Christian lem ong na ha la. Christian ong khe, i rilru zawng zawng, i chakna zawng, i thlarau zawng zawng, i Pathian chu hmangaih ang che. De, Thuthlung Hlui che, Thuthlung Thar so i si khe. Arbo khe ya, chini Isor no betha khe chung si na. Akhe chini ha kmamo chi amana se. Akhe phuai kukta rao Rom Emperor rao ropui mo le, bronze kamung snang khe, osro snang khe sak thawa tui wari tong. Tao le sobi bui nai na kroi. Iseng sara pho kum 430 zat, Pharaoh wo sleing khlai tongmo Pharaoh ropuina le. Muao thong kroi tao le, Pentateuch ong tha, khupo ba re khe, tao kromang tang de ong tha. Arbo ye, tao wo, Bolai district na, Lai district hi, Bru pawh, Chakma pawh, kan ta a ni, kan ram a ni an ti ve ngai. Nani rilru ti tak zet, ong na na wa bo. Hi, abdi khe vei na na wa, abdi khe krung na na wa, relation betha tong na na wa. Arbo khe ya, ro wo, kongpui de ong, tuithum nar de ong, abo ro pho suai chini ta kusing mama chu, ngkha wo betha vong het na na wa. Ro missionary martyr mi, chini, obo, negabla bo chini samphuh kam sara. Ma bori song. Ro martyr se thumnar bro. Martyr. Chini jangmu rampha ro martyr ka. Abdi khe martyr chungkua rao. Tini bra martyr moi sa wo lungha ka tini sa so phai jubilee wo. Ka so i chungma tong se. Siya ne na woi. Arbo khe ya, ro chung, ro martyr nai rao, Sanglung raja ni achai rao sei, sidi. Arbo khe bo tuithum na, bo ta lungha ka nai ho, wo brang chabar kha tong phu ni para sei. Do, hei, kan khawlam leh lam tlang chiah hi tun ma mi zo, anmahni na, khawkhat leh khawkhat ai run lai khan ni, hei hi. He lai naupangte kan awm lai kha silai pawh, awn dar bel te pawh awm vek. Abdui khe ye tong tongmo, heta tang Chittagong theng nang kal. He me tang son chou ni tuithum nar. Abdui khe ye ong tongmo para, boma. Abdui khe ye ta wo lungha ka, lungha ka ni logo rao, siya nai le, martyr mo para se, ni siya na. Zoram Baptist ni si ye, ta wo chung khe khe ong mi, Lairam Baptist, ong ha si khe Lairam Baptist o tong absolute se chung thanngmo. Ai phuh le. Khe apho, buk thong ya. Chung le o bo, ne phui kla ni ubra no le chung le khong kha ra ya se hing oi brung bai le. Ai khe bo jang bo ram pha no le, pura ma, adi se hing oi. Chini si mo dran chi la. Chung ai bo, o bi phung ya mo pho sang bung se. Slong se, chini kolong, ade khe phrung yag mi. Ade khe phrung sa ye chung no missionary ra. Bo jaga o martyr de chung no tui de tui mi. Are bo ye chung de, chung economy do betha khe haba lana nang ou. Economy do haba lana nang ha sing khe, bo huhba jumma bai sole chung khrouh ya. Tma, ya sing khe bangga nang ou, zaga nang ou. Bo, kaingrao nang ou chung. Ade pha cha na. Akhe khna bo inja ni jathum jali ong phuh le. Chini rumo dor chete pho mihao sa ni thai dong. Akhe chini abo ma wo kholian o ne asi khe maya na wo mangai na. Maya kroi khe khrong ya, para tongmai ya, soi prathana. Ni ubo no bo pai, ubo no ain khaima, ubo no ain khaima kubu khe para tongmai ya, para tongmai khe chini khe business kroi, economy no chumai nang ya, thangmai nang ya. Arbo khe ye, Kholian para katok to, taoh wo chung kpa tongmo ma la, chung kpa tongmo ma chung siya nai le, gurphe ram buai lai, khosoi khoma pho lungha ka chu tel lo him chim. Khawsawi khawm hlau in tlan dang ve. Akhe parba rao wo khosoi khom jabo tia, jabo tia ong ye tong ou. Akhe Mizoram rem dang leh muanna, Mizoram zalenna, kum 20 lai zalenna, sual phuh wo, chini Bru rao pho, thui su oi, klung thui krai oi, donation ri oi, aro bai bo ha le, chung pho bagra sai himai mong kha tui nang na oi. Arba khe bo lai ha ma chini, chini pho chini ha se, Mizoram pho chini ha se, himong kha ma chini tong nang na oi. Na ruai thai khe ye, ni khat oma pem le, ni, ni oma pem le, rilru abo yang khat chama kroi ma la ha da. Kang ga oma mi, rawn awm chho zela Chittagong Hill Tract atangin, rawn awm chho zela, hetah Bru in lal an nei ve, Tripura king chu san ni se. He lama Chinzah lal te, he lama Lai hnam te, an khawngaihna leh an zahngaihna zarah lal an dah ve. Chu pawh chu mi hnamdang an um chho zel a, keini chu ram ngawt ngawt kan zawng a, kan vak vai a, mi in council an nei phah ve. Arba khe betha khe chung siya nai na mi. Arba khe ye ri ru nge, tai phu chini MLA samo. Ri ru nge tong na na wai. Tang na sang na na wai. Betha khe ye chung vong na na ong kha. Arba khe betha. Chini lungha ka wa economy wa hang la khe thang ya kha. Chala. Una pa khui khwang ni ya ong bai ra ya thi pai tha. Arba khe ye. Abo ya ma bai ra ya thi na ta chung le din na. Banga khe di, janga khe di, mama khe di, economy wo betha, betha haba kana na wa. Economy wo sakhua na wo education wo. Chini number one le sakhua na. Ndo, sile di, number two, tma ma, mitdel te mitvarna education. Number three chuno dom ka ni economy. Bo mung tha kroi khe pangji chala. Abo si nai nang ka. Sakhua na education economy. Bo na sur, bra na, bde papa se. Ska ma la. Arbo ye betha khe chung. Bo ma no sina na wai. Arbo khe Lai district Choimoi ni ro. Lai district Choimoi, Choimoi phanai lungha kara. One nang ka, Mizoram Choimoi phanai lungha kara, ona klai ka, miya kle bo chini MLA, budget session wo tma sam bo, ina ka cha man hi, ema man ka cha le di, isi man man hi, isi man le di, ama mi mala tang ka se mai lo, tu wa tang ne se, Mizoram mi tu, Lai district mi tu wa tang, amen ha. Arbo khe ye, chini MLA represent, Lai district oni khe ye chung, chung MLA ri bo, hing khe khe miya khe pho, Assembly House wo, a thu soi jong jong ka ngai tha vek. Tin, mi thenkhat chu ang so deuh leh engmaw deuh an ti, eng vang nge ram leh hnam, Hani ba, hani khe ye bo, bo samo, bro hang la photo wo, gim le photo wo. Arbo ye, ta ke chung, sina na wo. Bo jila wo, are hinya, bo ga si wo to bo, bo ga ne le to bo, ruli to bo. Bo jila wo si bo kon ke ka to mi. Ni, kei chu tunah pawh ZPM chu ka ni reng. Uchai na ZPM a min lut kui ro tuang ka lut kui. Kei chu engmah politic ka duh lo. Kong pui pa in CM nih lai leh MLA a nih lai zawng zawng a. Helai mihring ho hian Kawl pawh mi chhete pawh contract thawk lo tumah awm lo. Biroha phei phei chu, amah avang khi contract in la, a nupui thlengin hlawh nei vekin a awm. Chuvangin, are bo ya, chini bo, betha khe ye chini vision, sobo ni vision le gothe, sobo ni vision le cha, betha khe na no oi. Arba khe ya kei chu politic ah ka lut tawh dawn chuang lo a, MDC ka inpe dawn lo, VC ka inpe dawn lo. Engmah ka mamawh lo, engmah ka ti dawn lo. Kei chu huan ram chiah ka hna. Chu rilru chu lungha ka ho pawh put hram turin ka ngen a che u. A chhan leh a vang chu. Min siamtu Pathian kan ṭih ang. Kan fate lehkha thiamna, mitdelte mitvarna kan zirtir ang. Chuan chhungkua rethei lutuk chuan miin min endawng ṭhin, hmuh hniam ṭhin. Chu chu economy ta tih up a ngai. In 500, 600, 1000 nih chuan theihai hralh ringawt pawhin hausa thei, chengkawl hralh ringawt pawhin hausa thei. Chumi a mi, in 4000, 5000 nih tur chuan hmangaihna neih a ngai. Chu hmangaihna chuan sakhuana a bet. Hmangaihna nei lovin keimahni awpna hnuai tuman an peih ang, an peng darh vek ang. Abo mano, betha khe ya chung siak ne nang mi. Arbo ya tini, lungha ka chrai in chi ya hok ra sok ya. Betha khe nani khau tong di. Master ne ra hu betha sa siak i sau tha le di. Kohhran upa mi ra pho. Nani beram sara no betha khe khupo kang sa na. Ka rong bol lo ram le hnam chon la boral don si ya. Bini rong bol ya e chung kma ya. Ha ba mo suk pani ba mo suk bau phe khe ha. Mui song bau de bau khe ha. Are ba ya chung ba bau yang ne ni akai la. Chuno ba no ne promo no chung bau la na na ha. Arba khe akai Israel rao pho. Isor no brao sleing le tui khouh pai pho, Babulon no sleing, klái sleing, klái sleing. Isor no pao bo ya, tui pui sen kang tir tu. Aron che tui khouh ni ya, Isor no pao bo ya, Babulon no sleing, klái sleing wai. Abo to thai khe ya, chini brung pho Isor no siang si, king le nung tongmo, Bangali le nung tho. Betha khe chung sinang na wai. Arba ya ta wa, betha khe chini bru, bolung ha ka brung para ong tongmo ma, khna pho chakma para, bini para ong thang anai. Betha khe nang nungkhung rao ya kha, nang hak chak kri kha, nang banga chak khai ya kha, nani jaga chak khai ya kha, bini ha ong thang anai. Bebe sei lak pai na, bebe pai lak pai na, nani nouhthai ma ta phalai di, nani ha ya sui sku, mama pho nang ta phalai di. Abo pha khe nang saka rukhlai ha. Bo kau sa no nak sa no nang chuma. Arbo ya, tini betha khe ya, roja ga wo, bo kau sa man nang ta phalai di. Arbo khe ya, sorgo ma nai kha, thih thlengin rinawmin awm la, tichuan nunna lallukhum ka pe ang che, andei hoi do. Arbo khe lungha kani khe thih thlengin rinawm ya tong nai. Lungha kani khe je economy do education wo, jabotiya wo, ma samyag nai khe politic ma, politic ma bela, are ni politics-ah khan upa rawngbawltu pastor dik tak politic worker an ni zawk. Mi fakar luk lak, dawt sawi thei luk lak lai, zawn zawn luk lak hi politician a kal chiam ni lo, keima ang mi sual chu. Politician ni tur chuan rawngbawltu upa dik tak an ni zawk tur a ni. Keini chu Christian-na leh rawng politics hi a inhal ti ang zawng se. Khatiang chhuak dik lo, inzirtirna dik lo hi tuma vawng suh u. Pathian ṭih mi he lam ram hruaitu kan duh. Arba khe ya, lungha ka pho ta wan na ṭhalai ra, khawtlang hruai mo em tong kla we. Betha chini MLA pho phak wai. Ang phone na no phak na. Arbo khe betha khe ha wai. Chini bai, abo chini bai. Chini gan la ho ro betha khe ya. Isor ni kha wa. Haba lamo ro nuh ye. Khakchang de khe khakchang se. Na lungha ka para gulma ong bo yo. Ani khang yan na tong ya. Skang phung khu tami khu bang phai wai. Tui thuna ro bai na gulma ong bo da phai wa. Oya pho phe ya. Arbo khe nang no mua chaba mai ya pho. Bong kha ma le nang si wang chaba tong o. Hiya nang joto si le di. Arbo khe ang tongmo sabo tong pho. Ani kha le ron nang si wang sai ma ma na si tong di. Arbo khe ya. Joto Sabol tlang dei, tui dang dei, model dei, jou cha dabo, tre chini bru tong ni rao le, chung le hoi din thar leh tei takang u, hi mo ni khan num thar, abo le khe kta, betha khe chung tong nang na wo hing ye, tini no joto no Isor ni mmung bai ang pangsa le, joto sahka wo, Jubilee, tini bosi kurtha kamaimo, je ma tang kau ya, 1952 wo, Lushai Hill Autonomous District Council, 1953 wo, PL Regional Council, 1972 wo, UT, aiphuh wo District Council, Lai Autonomous District Council, Mara Autonomous District Council, Chakma pho piang ve nghal a ni kha, Chakma Autonomous District Council, 1972, abo siya na, 73-ah, Sabol tlang, he nung ha ka chu, council nei hmasa, village council in nei a, chuvangin in vannei chungchuang a ni tih kha hre rawh u. Chu chu a petu sawrkar leh a mipuite, helai min kuangkuahtu leh unau ang leh pianpui ang tak tak a min rawn kuangkuahtu Lai fa tlawng, zawngte chungah lawmthu awm reng rawh se. Pathian malsawmna awm reng bawk rawh se. Chuvang Kawngpui ho te, Tuithumhnar lam ho te, a bik takin, Kawngpui lam te, Tuithumhnar, Ngengpuitlang, helai rang lung lal ho te hian, helai Bru ho hi, rawng an bawlna kawngah, ka pu te chu VC an ni a, biak in a pawh vai khan man lui lut lo reng reng. A fapate chu zing aṭang ṭawngṭai a, zan dar 12-ah kokzak. Khatiang lai kha ni. Kan inkhawm a khawm ban veleh kan inthawi a ni kha. Christian kan nih hmasak dan kha. Aiphuh wo chini bru Christian omo skang. Ka unaupa Christian nge, Christian lo, Christian ni chuan min khawlh khena awl a, Christian ni lo chuan min khawlh khena har ṭhin. Chuvang Christian lo ni chang chang ni. Ai, kan inzirtir dan khin bakdan chu. Arbo ya chung le Christian ma, chini mthoi wo, chini baha wo, Pathian ṭih chu finna bul a ni hingmo ma chung le ti ya, arbo ya chini bo ma bahcha thai se arbo ya, betha khe Christianity wo, betha khe chung hana na wo, Pathian nung betu kan ni, Pu Lal Thanhawla sami, Pathian nung hing de ka, Isor ka tha, Pathian chu a thi a tho leh, thi a thi hlen thei a ni lo, mi hlen a ni lo, kan Pathian ve chu. Ni Pathian nung, chini Chief Minister, Senior Chief Minister, hing ya de, Pathian nung, adi ya de ka. Jam ma to ro pui ya. Arbo ya, lungha ka rogo rao na pho Pathian nung, Isor ka thau no mani nai sa, Isor ka thau no mani nai jati pangji umo dei. Aw hnam zawng zawng leh chi tin ṭawng tin hi, valenna wangah chuan Kalvari an dang chuang lo ve, helai ramah, Mizoramah hian, tuma hnam dang awm lo, hnam khat vek ang kan ni, unau vek kan ni, hneh nang takin, he ram tan hian nun i taimak u, he ram chawimawitu i ni ang u, hemi ram tan a pangpar mawi ni ve u, tih kha, lungha ka mipui zawng zawngte, Pathian min kan sawm tak meuh chu a ni e, invite chung a ka lawm e.